Sin huling jaman, sin awal jaman, nabituanan hi Ina' Dayang. Bukun na pila bulan, maray na tiyahunan, way na nagpakakinam, way na nagpakananam. Bisan himaas usug aku di' na ini panambungan. Aduh, la, la. Katu' na isab ini in hinang, nabalangkat na, magdakdak kaw, magsuk kaw manga tubig, makaanak kaw sin lanut asang, wayruun da piyasasaran kaw. Di' da magguli di', di' na aku tau ra magsuk sin manga tubig. Baggul, Baggul, Baggul! Hawnu na baha' kini, Baggul ini? Bang ini makari, pag ku ini di', gipitan na isab biya' pangi'. Bat abila biya' ha ini, ikaw in magdakdak, ikaw pa in sumuk tubig. Kaymu katan in hinang, pag-uwi' mu, mag-adjal na isab kaw, maglutu' na isab kaw rang, magtulak kaw sin kistis tan. Utu'! Kari na ba kaw, bali na aku magsuk tubig ini. Na. Unu ba ini? He, nagilu ku. Yan aku nagsusuk pa tubig. Amang darakdak aku. Nag-uusung si Mastal. Maghinang aku report. Kari. Mag-report, report, unu man? Na, wayruun san. Wayruun na, naubus in baka-baka ku, wayruun na. Nabuslut na, ha? Amu ra ku mama, pa iskul upuk ini, ay, aw pa sabluun. Dahan aku tupun mu didtu high school. Ipangukaw mu, ay, ri matampang. Na, dahan ay matampang ini, isut pa. Ay mu na man aku iluwagan, may sabkan ni mama pag inuma isting. Ina' ku ini, tiyatahayan ni anak nila. Di' kaw tumabang kaaku' magdakdak. Di' na kaw tumabang magsuk tubig. Angkatara kaw piyanguli ha maas mu. Di' pa kaw rimintu ka na mamu ha mataas mu, di' adtu. Wayruun, way ka pagsukay. Ay na kaw mag-school. Bat pag bihay niya, ah. Amu ra ini, ah. Inu mu kusang kaiwa, dahil matampang ini. Dahil na, inang mu scrub. Di', ipag-project mu ha school! Ipag-project mu ha school! Ipag-project mu ha school! Mayta' ba in dayn ha ini, bang sin kuwan bayaran ku ini ha school. Di' san bang ay pagsukay di', di' aku marihilan ini. Ipagbaon ku, ipagpami ku maulang-ulang. Magkukuwan pa aku, maghinang aku manga report ini. Hih, ma-stress aku. Bunnal-bunnal bang biya' maas ta ba kun sulut. Itungan aku biya' mautas magpanali. Di' pa ra na man aku ini, nagtutuyu'-tuyu' aku nag-school. Mangmanis sa baku di' makasingud biya' sin kailangan. Mayta' na ba sila ini? Mangayu' aku kamaapan kanila, bat aku karihilan sin ini pagsukay. Kurik. Ah, Ina' ku! Ina' ku! Uy, dili na ito, magtay na. Mayta' na isab kaw yan? Maapa man aku, Ina'. Sin biya' di' ba ini? Maapa aku. Lain na man, anak. Biya' maap sa kamuan. Dili na. Gantung sa kamuan, sa among biyahe ni pikilan ku, di' ku na ba maingat hibutang, na-ikris na aku, sabat na aku si Baso. Ay, dili, sabat na aku dili si na Biyakuan. Dili. Ha? Aku ipagsukay. Ipagsukay mu pakain ba ini? Pa school, Ma, magkuwan aku sin. Na, way na sab san, manak. Sorry na, iban. Anak, na mu, bang iban ku biya' kaniyu, anak. Iban anta ku magkuwan, magbalik. Sa parayawun in pag-school niyu, parayawun in. Akan na aku ng school, maraw. Na man aku iluhun. Perfect ka sa akin, perfect. Na, bukun ba kaw nagpangayu' kaaku', biya' naghiluhalak? Na, dili na ba sa bakuna? Unahan mu. Ipagbayad ku. Na, parayaw in pangannal mu, parayaw in pag-school mu. Oo. Bang kaw magpangayu', bukun kaw naggagalit, bukun kaw nagkakaginisan. Sorry. Biya' kamu maas, bisan pa unu in kuwan. Sorry na. Unu kami ha biya' kaniyu, anak. Sorry na, Ina'. Na, parayaw in pag-school mu. Oo. Na, sung na. Kanta kaw, yadtu ku kiyat kaw ha singituan. Di' na kaw magdakdak. Subay na uwi'. Subay na uwi'. Magbalik man aku. Parayaw in pag-school mu. Bang man kaw isab mahinang da man doktor, pulis, sundalu, matupad mu in pangarap mu. Ay kaw sumupu kan ama' mu magbulaug, magpanayam. Sung na, harap ta na madtu. Sin awal jaman, sin huling jaman, nabituanan hi Ina' Dayang.